Sé réngam ngoluk Mising ara:sém mépanam tani:ko. Dírbísém mébo rok, dírbísém mébola oi ni:tom ani:tom tomdak, kintu Mising artist group lo mane yamang. No kapila kaya dam pidang ngo rok. Ajjo:ko no réngam, réngam lo gollo tun ajjo:ko lénmén kandak tani:dé. Lénmén tam asoli kudung ngo, mane just ngo ni:tom morang ngo ahop dutak kubo na rok. Ene mane jogajog tu ngok keneke kamam na luparak bo na aro. Accha. Kaibí, yamné latu boni. Yamné ngo lama ta. Lama. Kumríksudung video ka:né takam réngam lo:pé, silo ka:né video so:pé. Tu ngoluk Mising réngam ara:sé, sémpin mo:pun kusindung. Lékém aipé tatdungai ngolu. Asidé kamamíl tokapé gíyéné, bottané gírído. Bottan abudo, bottané gíríki. Oiyé no simílo sika, oiyé no sarimílo sikapé gíyé ngo. Bottané sido Bhutan pokaki. Silo ngo éré ni:tom moné tani:dém ríksudung. Ngoluk Mising réngam ara:lo bí aipé lékém ni:tomém tatpo taranpé tomdungai. Silo bíkké alíngki ngolu aku léko:da réngamé ni:tom dém aku tatpolangkupé. Émdaggom ni:tom dém tommang ngorapé ajjo:ko ngolu réngam ara:lo:pé bím ajjo:ko silo kangkin sudam ko ipoyé. Kaya sangola du:n? Asal. Émdaggom kaibí ajjo:ko réngam kangkinsupoto. Oh. Ngo réngam noluk kumríksudung réngam nolum. Ngo amin Biswajit Patir émta. Ngo amin tu nolu kinmang baru, tatkímang ngo amin sém, émdaggom sin sé Dilip Taid bí, bro bí ngom bohut dinor agor pora ngom phone na dung, ngom ríksam dagang na. Tampila bí silo gípíla ngom ríksudung baru. Mépodung. Mépodung, mépodung baru. Asidé kamamíl tokapé gíyéné, bottan ané to, Putan gíríki. Putan gíríki, ya. Ni:tom dém ngolu ajjo: tola aipé tatdungai, kintu ni:tom tomdé sé:kon, asol tomdé sé:kon ngo kinmangai mane asolote. Silo ngo tatla gídung, éré ni:tom dém tomdé dé ngoluké Biswajit Patir kaibí na. Agom dé diko aron kai, ajjo:ko silo réngam lo:pé lubito kai. Olop kangge:la. Nok tatpun ngo muki lubito silo réngam. Ni:tom dém ojiré pé ngo motang na baru. Accha. Ngo 1998 do motungai baru. Olop tu cassette di na baru. Orok ké supak ngom sé kusine baru kangkinmang, ni:tom dém tatdak na kintu ami jam sering kinma aro sering motang sering kinmang na aro. Silo kintu Dilip Taid bí bro gíla silo ngom Mising réngam noluk kolo:pé silo kangkinsubo du:bo na. Orok ké ni:tom asoli ngo aru abang kolpo na merung mane Onju Mili bai bí mane bí motam na, asoli ngo bí channel kol patungai. Édém réngam noluk apun silo kintok pana baru original pé mane ngo orok ké ngo Onju Mili bai mane okkai do. Éré Gogamukh mane studio abang kolé Chandra Patgiri studio ma bím gogluk ta je ni:tom sém ngonyi na mopolang ko émna, mopola émna. Mane duet pé molang ko émna. Jeniba agot do atro mokana. Aro ni:tom dé cassette kiri yokpak kandaggom sin ni:tom sé tura du:do ponda mé:lang o. Onju Mili gogluk kana, goglang ngonyi na mopola duet pé mola émna. Onju Mili bai bí mane ngolu iskelo bí jela toma na. Jela madom orok ké ngo Junmoni Payeng ma mojong suka kuna. Gohpur bokkoné. Gohpur bokkoné dém na. Ngolu aku mé:l lungai kai, sé ni:tom sé moné dé oi no:kom na. Prokrito moné dé no, asol moné dé. Ngo na lusuru bona ngo bo to aro. Ngo 1998 do recording ka. Okolo kan prothom studio recording? Guwahati okkai studio Notor Assam daga na. Notor Assam. No atérong tomtungan é, odo nai duet pé tomtungan é? Urong atérong tomka baru. Atérong tomtungan. Atérong tomka. Sé na réngam ngoluké Biswajit Patir. Asidé kamamíl tokapé gíyé ni:tom moné dé. Ngolu sé ni:tom sém kai aipé Bihu soman no. Aipé, lígala aipé ngolu ni:tom motungai. Aipé soli dagai ba ni:tom sé. Sisa téla aipé modungai kintu ni:tom do moné sé:kon kinmangai. Silo édé ni:tom dém nok tatpun gomukki ngolu tatbék kumíl aipé mé:poyé. Oi ayo mang jumda. O tarao dama, o bukapila, ayayadan. O mang jumdog o tarao dama, o bukapila, ayayadan. Ngok mela dunam, anom kapila sinang. Oyayadan. Asida kamamul tokape giyene, botenane do putan giriki. Oyanom pamamul sikape giyene, botene sudo Butan pogaki oya. Disub doka kamau dama masa masala nat kandang nem. Disub doka kamau dama masa masala nat kandang nem. Oino gagoma paya mulo jasa jasala kap kandang nem.Asida kamamel toka pagiyana, bottena do ptan giriki. Oiya nompa mamel sika pagiyana, bottena sido Bhutan pogaki oiya. Kai, aipé tatpoka, asidé kamamíl tokapé gíyéné. Practice na, practice maze mane, karon e-rickshaw dukdak je. E-rickshaw dukdak kai. Homoy pa:mang mane. Asidé kama:mílo toka pa:gíyé botténa do Putang giriki kai. Sé tu ko:néngko mokan dagané. Kintu no kogéla sé ni:tom sém kapila moton? No tu asidé ka gumang. Aru Minakshi Chintey bí mopom dagai. Minakshi Chintey mopom dagai, mane milbong asi toka guma dam na. Tetiya akou ngom asole ni:tom bintani je ako momoma je. Karon milbongko momoran je mane. No mopoi lagi ngom bí ni:tom nommín bitano émna bila ma je na, mane bito je. Kothat kotha lagi mane, karon nommín ngom bitano. Mane bí no momorué mane. Momoru émna mane bí momoto na ngom. Oroké, oiyé no sarimod sikapé gíyé ngo bottan a:né do. O, bottan sé tu bottan pogaki. Bottan pogaki. Érém pi:né dungkané ké ajo. Érém pi:né kamang baru, asole ngok নিজে লিখা নহয় যে। Mane ngok ajondé bí adgé:la dhuniyake bitakai. Tate okoman ngok modify okoman মানা যাক, airan malang মই চুকা ক'ব নোৱাৰো। Kintu original bí bitaka tu. O, bulu tattak Biswajit kai. Prai ni:tomém tatdo, singer ké ludak ni:tom éné lenmang émna. Mé:nam ko:nédé sa:ril gíyémílo, mé:nam ko:nédé irisi:mang miyémílo ni:tomém alen dag émda. Agomdé aru, silo nok singer hisape nok tatpon gomug kíré gam. Asole, okaiso, hilpi kíse asole ni:tomdém okol mane mé:mberi ami do:ying ki lenma na, কাৰণ শিল্পী হ'বলৈ হ'লে এটা মানে দুখীয়া হ'ব লাগিব, প্ৰেম কৰিব লাগিব, no do:yingko dumala. Gotike sé:kai opanna ba kisuman dukhot lendak, sé:kai hoito aipé mé:nam ko:néngko ba ko bapak yé kumílo lendak. নিজৰ নিজৰ সৃষ্টি আৰু মানে। Kintu nok ni:tom sérémpé lendéma? Ngokké sé mane, ngok originalpé ngok bes ngok mane ngok agu asunamai, mane ngok ajondok binamai. Hoito bí kahinike bí adgél ngom bitung, apí:ém no moté émna bita katu. হ'ব পাৰে তেতিয়াহ'লে। এনেকে হ'ব, na bé dubo da. Akou bí hoi je no গাই দিলে। Ngok গাই দিলে। No mobigéla akun no yamdrém la:ma du:pak. Aru ké kai yamdrémlo du:pa, la:mai boné. Yamdrém baru. Biswajit kai, kai ngolu ma:mom gogbé tatbekmainé. Ma:mom na gogbé, baru hobo homoy da. সময় দা আহিব ন। আহিব দিয়া। Niscoy kamé ka:bégé. Asole akon lígang polos aku gíku. Odo Biswajit kaiko kumto. Kangkanné garusin yamangko du:yé pomna ngolu silo sokki ké kumpalé. Aiyé baru, akon ashirbadko bitopana. Aida, aida baru. Aipé mopo kang silo asidé kamanam protom bito. Ngolu silo réngamé ongkoi bagibo lage je, édé ni:tom monété prokrito monété ngoluké Biswajit Patir kaibo. Sé soklo du:pa kaibo sé ni:tom sém na. Akun no kolai re-recording ikakun éi? No tu 98 do mokané. Po:pé. Odok lédupé akun sé:kai kalo koto tomka akun éi na? Ngo, Putangiri dém mane, Putangiri émna tu réngam kindak bona, mane ni:tomdém ngo cassette do yokka bona, cassette dé yokla rok ni:tomdé ako, ni:tomdé yokka yon cassette do logote. Tetiyahole raije tu tatbekkumai, réngam sém pilama momi géla, mane Junmoni Payeng uni mane recording kakuna. Bo kolok kéné? Bí Junmoni Payeng Gohpur bokona. Gohpur bokona. Sisan ko:né. Sisan ko:né ngana. Bí ngo, uni kan duetpé motak bona. Karon ni:tomdé réngam tala duetpé na. Karon cassette dé tu yokka. Cassette do yokka boda, ni:tomdé yokténgka boda. Yokka. Okol ikakun bai, o, kai studio re? Modon Chandra Patgi kol ikaku. Gogamukhto. Gogamukhto. O, niscoy. Aru ké, aru lédupé kaibo uddikos pagoi ni:tom mane ni:tom tomtuna joko silo réngam nok tatpon gomugki kinmo. Odok pisot akou ngo okaiko. Né Sonaton Gowala émna mane nok ripsut bo Sonaton Gowala. Sonaton Gowaladé Jorhat Sivasagar mane. Jorhat mane block kana bí ni:tomko mane agot do bí hin ganko mane cassettelo lenda gai. O, aipé mé:nama, mobom sunama. Mobom sunama. Ni:tomdé মানে মই খুব ভাল পাইছিলো মানে, anu ni:tomdé na. Accha. Tetiya aisin cassette dé yokpak kangko boda, ngolukkém dé botté monam mane gan aidé ni:tom ana. Ngolu তেতিয়া গোৱাই সৰু আছিল, তেতিয়া মানে শুনিছিলো মানে, okolai miclo mane boda gai. তেতিয়া মই ভাবিলো gan tu motil du:da, mopatil dung, amin mokal kapoi. Mokang géla mane, anuté mo aku motak pada mane channello baru dung baru. Okol ikan kai studio re? এৰে মই গোগামুখ কা কিবা পাপামণি মিলি নে কিবা লিখিছিলে। Papamoni studio, Lotak to, Lotak. Lotak, Lotak do, Papamoni. Atarong tomtuné duet patom. Ngo atarong tomtak. baru. Tomul silo nok tatpon ngomuk kinam sina soko. Tombi té kam nang. Tatpon ngomuk ka tatpon. Oho, aipa manama, ngong mabom sunama. Oho, aipa manama, ngong mabom sunama.Malgói sutakbong Hasina Raba. Kalgói sutakbong Hasina Raba. Malgói sutakbong Hasina Raba. Kalgói sutakbong Hasina Raba. Oho, aipa manama, ngong mabom sunama. Oho, aipa manama, ngong mabom sunama. Itu aja, Pak. Oke, kama aipa tatpokang, onathon gwalaka annama, kintu ngoluk Biswajit Patri kaibu aku ledu patom taku. Karon cassette de yokkang, cassette do pangkuma emna. YouTube so mane duye, i? Re-recording ilangkula aipa tatpokang, ataro kaibu tomtung. Atoro moka baru. Oroké Minakshi Sinte nanyi. Minakshi Sinte ngonyi gan, oro Putan Giri cassette do mane sisang airém takto cassette do amina. Oddo mane Minakshi ngonyi duet pé mokana. Itu mi soli na baru. Ayé silo ngolu Minakshi nanyi motomnamdém nok tatpon alidok silo ngolu banyiko toto. Oiya okom dola. Ono nitom kuna mitpanko mane lyric mitpankuna. ইমান মনত পৰে আৰু, ha?Longa kona pindo mapa dulayana. Okom dola longa kona pindo mapa dulayana. Sekom kala longa kona oinom kamapa dulayana. Gorom gorom angkir angkir ganam galugam ramodunam. Aipa madagam geyaula kapi kangkuna kamoduna. Hey, hey, ya, hey. Ama monjal modubona bidaponana asidana. Ama monjal modubona bidaponana asidana. Deyam jonjal modubona luaponama agomdana. Gorom gorom angkir angkir ganam galugam ramodunam. Aipa madagam geyaula kapi kangkuna kamoduna. Ayo. Édém duet pé moka. Nola Minakshi Sinte. Minakshi Sinte. Mane Monika nanyi monam sinte yé. Monika ngonyi monam mane mitpan gamdungku asé. Mane mitpan dungku asé. Sisang air. Sisang air. Mitpan né kapayan kai, sila mitpan. Ja, kai mitpan gamda mane. Baru édinko mobi kuboné dé mitpando. Mane nitom do orok duk mane édé orok soling gam mane dikana mane last édé cassette do last do mane nitom Monika miling mane mokana. Aja mane mitpan ukra nitom orok soli to mane dikana. Kintu sé goroma gorom sélang sé Putan Giri, Putan Giri dé, soli kana mane mapaté kana, mapaté kana. Oroko anupé tomnam dung kaiké. Anupé tomnam supa okké baru baumko idungkuboné. Baum Puspa ka kutum tungkum. Baumko motakkuna mane December dokké su longko pé mane April mane March dopé mane baumko motakku boné. Accha. Édém pé dangama baru. Atorong tomtunéi kai? Ngo pok duet tomta okai nomnamko anu itu ngo motana Risma Pangging ngonyi ganna. Risma Pangging ngonyi. Risma Pangging ngonyi. Okolo kan kai? Édém Silapathar to ita. Silapathar. John, Pankaj John. Pankaj John tai studio to na. Oro next to aku Sayanika Jimeng ngonyi ganna motak. Acha. Rista Kotom émnam ko. Rista Kotom, ha. Mane ombondo kotom aro ekdom. Ya, ekdom uni ganna motak. Eibar mor ombondo kotom nanya mane kai. Kotom bang baru. Katon mai mane. Oro ke alang ko. Soyanika nanya kere Rista Kotom. Oro ke Soyanika kalang nokké tomnam acho ko. Okolo tomkané kai? Silapathar, Silapathar Pankaj Johnké studio. Tolloi morak ba barang, oh, acha. Acha. Ore mosin tatgíla regamé ngolukké Biswa kaiké tatpon ngoluk. Oya oka sompa. Oi. Oi ngaudang ongom lingmam dogu mane. Kesa keyaga. Oka sompa oi ngaudo ongom lingmam dogu mane kesa keyaga. Aipa madagam bitonam kapila sindigamano mapak saglaga. Tulang koki bazi emul sete sete emda. Tapa oi dusa emul buruk bere gamda.Ngokka manam konam bsol suarga pam dak. Lapong gemang am tonam rista kotom am dak. Ana asid kampolana bila dungkot ursuk tak banggo banggola. Ana asid kampolana bila dungkot ursuk tak banggo banggola. Oino manyip kasulana sumrap gekul kapkutango ringgo ringgola. Tulang koki bazi yamul sete sete yamdak. Tapa oi dusa yamul burbok burbok yamdak. Ngokka manam kona bsol suarga pam dak. Lapong gemang am tonam rista kotom am dak. Oiya. Kai tapa oi dusa yamul burbok burbok émdak. Odok longot do ngok lingling molo kakai. Ado dopaya rakbo na. Dopaya raki? Dopaya rakbo na. Tapa oi ngok lingmam do kai ma. Ngokké ménam koné bulé rista kotom émdak. Lapong gemang ém tonam. Séké nitom do molen mitang bisok. Nitom dé molen bitang ngokké ajon dung baru, ngok bhaiti Dole émnam ko dung bí mane duksilung tani bulu. Camera lengém na. Ngolu aro ako agom dé agom ako tatpon maduna. Nokké ajon anying dung émdak doluso. Bínyi kama émílo no Noya Bazar tolopésin gílennamang émdak. Asole édé ajon anying silo kamam lengkan nainé. Édé ajon dé baru kerang ra ako dung Prosenjit Kuli émdak mane bí asole Prosenjit Kuli. Mane bí bahut khini bhaiti Dole aru bí ngom bahut khini mane gan kuriso mane. Ngolu bíro Prosenjit Kulimé sokra sok gatoka émna lupa dung. Sé regamé Prosenjit Kuli, bíro bí, ngoluké ruilopé tedadung, supak ngolu Prosenjit Kulimé ngolu agom ko tatpanam pidung, kapila émnyémílo ngoluké Biswajit Patir kaibí, buluké ajoné, dolu sokké, bíro Prosenjit Kulimé ngo tatpanam pidung, bíro ngoluké Biswajit kaibí nolu kama émílo bulé dolu so rongém dak. Odokké nolu kama émílo bí Noya Bazar olopésin gílennamang émdak. Okolopésin dolutgém, dolungo dura émdak tanisé. Odémsin lubité, odokké, bí kapila tanisé yamné lamán, aro nolulok pajon géla, ajon pajon géla, silopé kapil yamné lamo lamadun. Édé doying odémsin ngolu Prosenjit Kuli bíroké tatpon gomuk isila regam lopé Lusari FM nango bíromé asina. Bíro íksudung sé channel so, Dilip Taid Official sé channel sopé. Ngok aminém Prosenjit Kuli émda. Dolung ngok kerang sé ngokké Kuli Sapori émdagna. Kuli Sapori. Tani sé aipé lobakgamné tani ko. De. Bím mane asin dé betkeremílo dudak émpígémílo awang dudak bona. Aru ager dém mane gerík parak. Acha, acha. De. Odokké aipé sé mane homaj priyo manu ejon mane ngoluk mane dírbí légapé asin dé kenggup mane ma borak tani sé de. Ngoluké Biswajit Patir kaibí, no ajon pajonné aidak. Bí yamné lamanam karon dé kapé nolok jonné to kinda. Édé doying silo to regam no kinmoté. Tani sé sémpin tani ko. De, regamé. Parile bulu kanggélam bík logot milikanné koné ko parile kainok channel sok jugedi na upang ngolu yébona. De. Regamé ngolu, Prosenjit Kuliké gomuk dém tatla kinto, ngoluké Biswajit Patir kaibí yamné lani manam karon dé hise, bí mane jur pai. Bí dolung so dula mane bí mímbírémsin ajak anying kamdo payat kinma tani sé. Tani sé ngoluké sé Biswajit Patir bí. De. Odok bí mane nongo bí yamné doying bí mamo itu sék luyé je tani do olor prai bí gínam dém mane bondo dak. Bí odopé mane ere tani jum pain dumang mane bí yamné doying sékai kupak ém. Acha, acha. Yamné dumang odopé Gérak. Oropé gérak. Ngolu yamné do:ying kupak mai. Ngolu kídíng mane ngolu yamné do:yingdém bí mane check marila:pé kíra ka:tok. Amiké omang émpé. Nok éré okolon. Oro okomné bíké agom luko kama. Ako luya ngo aki সময় usula:mang, kapé ngo, আচ্ছা বাৰু yamnédém la:pak légí:lok okol kapiyé:némda. Yamné sé আসলে এই Isorké annam pídam, dagmíl মানে জন্ম বিবাহ মৃত্যু émnamdé Isorké annam pídam. কাৰণ apíng tani:ém langgorang émna rumang বা apíng tani:ém langgorang na langgori émna rumang, কাৰণ Isor. Ngo asin dékkoi mérang na yamnéko la:pa bong. কিন্তু সময় আকৌ ajak méngku sutakku, কি হ'ব? Aram pídak bona আসলে। আচ্ছা, kai no sisa:dolo na, কোনো ya:dné ya:nmangané? এৰে তো আৰু কলেজ পঢ়ি থাকোঁতে, odo bolo to mobile kamara. হেৰিহে আৰু এই চিঠিহে আৰু। আচ্ছা। Aram pan arukang কিছু dung éi? O, édé কোনো কিছু pa:míl kang কোনো kai? এতিয়া ngo কলেজ পঢ়ি থাকোঁতে okolo okolo dunga pang কিন্তু kama. Déké ম'বাইল যুগ নাই তেতিয়া সময়ত। ম'বাইল কাম হ'লেও অকল কাপি দিওঁ তাত কাম পাই যায়। Mobile নাই। Supak kaiké lagdo to mobile dung. Mobile number dung. Réngama, ngo mobile number dung soddung biyé. Ngolukké Malik Sunopé, ngolukké Biswajit kaimé যোগাযোগ pé émna ngo sokké lupa:dung, video ara sokké. Channel sok যোগেদি আৰু tani sok do:yingém lubipé émna mé:dung. Ai, oroké tani sém apíngé পাৰিলে sékai nolukké যদি aikang kamné dérak ko:néngko dungmílo, apíngé tani sé phone number, description do kaibí numberdém bibila. Description link. Sémpé na, কাৰণ yamné la:nam do:ying sémpé, sim sura বলৱন্তই বল কৰিলে বিধিয়ে কি কৰে émdang balang. Ajjo:ko জোৰ পায় yamné la:namdém. কাৰণ yamné la:namdé এটা পাপ নহয়। Sékaiké যোৰা লগাব পৰাটো গুণ নহ'লে ধৰ্ম এটা হ'ব ngolukké. Kai bí je sémpé du:pakla dung. Next videodo léngkan nangkomílo ngo kaiké yamné la:nam videoko বনাই biyé. Na, সঁচা কথা এইটো একদম। 100% আজি কৈছোঁ, video ka:né takam réngamlopé ludung, ngolu যদি Biswajit kaimé যোৰা logai la:mílo গুণ নহ'লে ngolukké ধৰ্ম হ'ব, na kai bíro? প্ৰেমৰ বন্ধক থাকি গ'ল আৰু। Réngama, ngolukké kaiké mé:namko dungai. Dékkoi sisar apíngé kangkin suda, gédém bípé এটা প্ৰেমৰ হেৰি এটা থাকি গ'ল bíkké. কিন্তু tani sé okai asinsé mé:namko dung, odok légangé sémpé du:pakla dung. Ngolu mé:dung kaimé যোৰা ko logai bipé émna. Oroké হয় নে নহয় kaiké asiné ago mé:bona déi. Oroké silo ajjo:ko ngolu so:manko ito Biswajit kaiké lédulo. Kaibí ima mé:bla ima, video ka:né réngamsin mé:bla ima. Kai no ima mé:duné? Mé:duné, mé:duné. Nom ngolu aipé dolung ajon nom pa:pak silo ajjo:ko lumanko idung. Notung ngolum dékko bottéyarak বয়স logi. Nok ni:tom kídídém ngolu ajo:rom taddungai. Aipé so:man nosin modungai, silo aku nom solo ngo Dilip Taid official YouTube channel solo sulang kulai pé émna pí:dung kai. Déi. Ngo একদম মানে nom mala gídungai, kaibí yamné la:la omang du:bo pé émna. Gípíl ka:tung মানে tani atro dung. মানে pérog ara okum lo tatté. Yamnédé kamang. Kapiyan oroké silo yamnéko la:du:bo kamang kulai pé émna poyé. Oroké silo igé:ma among bojéko araipé. Sogolok lépoyébong. Biswajit kaiké mé:nam do:yingém silo lubito. Oroké asin mé:nam anu ni:tom, oi ni:tom ba:nyoksin tombito. Aipé tatpoka. Oroké kaikolopé ngolu asin asé asé líkdung. Kai no sémpé ledulam kopé Mising anu ni:tom, oi ni:tom adgé:lang, nok Mising réngamlok Mising dírbí mírém nam légangé sémpé anu ni:tom oi ni:tom tomtíl du:langka langka émna nokkolopé asin aséng asé líkgé:la, silo ngolu sogolok lépoyébong. Réngam nolu apíngém lutaddung ngo, Dilip Taid official sém apíng nolu ka:bilang, oroké ngo Dilip Taid official sém আসলে ngo খুব চাওঁ। Tani sém ngo ইমানে ভাল পাওঁ bík channeldém, tani sém na মানে okolok যি মানে yumrang péngo péngola মানে bí mago magola ngolu Mising aralok réngam ara:sok bí artist, gan ni:tom moné, dumdum manné বা rempin makso so:né, dumdum মানে bí gonggong ইমান কষ্টত যে bí sé bí channel sém বনাই la ngolu kinma:né tani:ém bí réngam sém kinmodung, kuna yokné tani:ém. বহুতখিনি মানে bím ngo ধন্যবাদ দিছোঁ আৰু bím ngo YouTuber ভিতৰত bím ngo ঘাইকৈ মানে bím ngo aipé mé:dung. কাৰণ bíkémpé আসলে ipé lagidé. কিছুমান YouTuber dung মানে ngo édém aima émna sé:kom lumang. Sékai tatpopé gan ko moimílo অলপ dugdagbong, গোটেই YouTuber dugdagbong. সেইটো নহয় নহয়। Soba Dilip Taid bí na, bírobí কিমান কষ্টৰে, pang ngolu Mising pang ngomé na pang yokla dungai. Ngo tupa putan gíní apíng réngam tatkíto émdak, apíng tani tatkítak. মনত okolo kama, soba Dilip Taid bí to ludung. Tanidém to ngolu kangkímang tatkímang কিন্তু ni:tom taddung. Soba Mising réngam ngom kangkin ka:bék dungkoi. Apíng pang ngom kindung, malang ngo, soba dé asinsé mé:pokan যে ngom yokné tani sém যে bí Dilip Taid bí mala ngom gídung. ইমান কষ্টৰে বোকা পানী গচকি একদম ৰ'দে বৰষুণে বেচেৰা কষ্টত gídung. Soba ngo asinsé dék ngo Mising réngam ara:so ngo du:néngkan. গতিকে édém apíng YouTuber khon ludung, apíngém pilang du:na. Sékai tatpopé gan ko moimílo makso:né soy begong kolom গোটেই YouTuber dukpé lagima. Bole yokla du:né ngom la:len pa. Yokla du:né tani কিন্তু la:len bomtí, phang ngo yokla, phang yokla dungai, phang ngom la:lento, phang ngom Mising réngam ngom phang kangkin sudung. Bang ngom kangkinto. Ngo যি phang Mising réngam no phang ngom ding ma, pun ko Mising réngamso gílen sulangkula. গতিকে édém apíng YouTuber ngo lupa:duna যে apíng édém. Sé ngok dolu আসলে Noyabajar area sé na Monbhalsuk émdak na. Monbhalsuk ngok dolu amin Monbhalsuk émdak. Oké ngo sé Dilip Taid bí gíla ngo sé ngokké সোমনি বাৰী dung. সোমনি বাৰী sém, সোমনি বাৰী apíng ka:téngo supak ngolukké kai সোমনি বাৰী sé 2 বিঘা irang na, 2 বিঘা jak বেছি arak bona আৰু। So ngo প্ৰতি বছৰে মুগা morang na, সোমনি মুগা। Sé start মানে ménying kolok ayam ngo start du:bo na. Ménying ongka, 2 বছৰ ki du:bo. Supak পলু mélík mara, supak কঠীয়া balen yébong বাৰু, supak mas mélík yébong na. Okkaimílo sé ngoluk একদম anori, sé ngoluk সোমনি bai dung anori আৰু wako bala kémpík ba. Édé anori bala anori. Amin kher kota émdagna, kher kotia. Supak সোমনি ém sém, 100 জোপা ko isam mang বাৰু irupa, 200 জোপা ko irupa বাৰু। Mé:pora, একদম mé:pora, mélengkan nílai dungai. ইউটিউবাৰ মানে nom প্ৰথম লগ পাইছোঁ, মানে বহুতখিনি মই ভাল পাইছোঁ যে ngok সোমনি, মই কিন্তু ইউটিউবাৰ কোনো চেনেলত মই গীত গোৱা নাই। প্ৰথম nokkoso, প্ৰথম মই, প্ৰথম। অ, বহুত ভাল পাইছোঁ মই।